ଚାଲୁନ୍, ଆଜି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହୋମମେଡ୍ ବିସ୍କୁଟ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କେତେ ଭଲ୍ ହେଇଛେ ଯେ, ପୁରା ନାଇକେ ପୁରା ଖାସ୍ତା ହେଇଛେ ଆଉ ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇଛେ ଆଉ ତ ପରଫେକ୍ଟ ବି ହେଇଛେ। ତାର୍ ଭିତର୍ କିଛି ବି କଞ୍ଚା ନି ହେଇ। ସେଥିର ଲାଗି କାଣା କାଣା ଲାଗ୍ସି ଓ କେନ୍ତା କରି ବନେଇଛେଁ, ଚାଲୁନ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଫାଷ୍ଟରୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାକେ ଦେଖିବେ। ସ୍କିପ୍ ନାଇଁ କଲେ ଜାଣିପାରବେ ଯେ କେନ୍ତା କରି ହେଇଛେ ଓ କାଣା କାଣା ନେଇଛେଁ ଯେ। ସେଥିର ଲାଗି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ନେଇଛେଁ ଯେ। ଇଟା ମୁଇଁ ଅଧା ଗ୍ଲାସ୍ ସୁଜି ନେଇଯାଇଛେଁ ଆଉ ଅଧା ଗ୍ଲାସ୍ ଚିନି ନେଇଯାଇଛେଁ। ଇଟା ଗୁଟେ ଛୋଟ୍ ଗ୍ଲାସ୍ ଏ, ବେଶୀ ବଡ଼୍ ଗ୍ଲାସ୍ ବି ନାଇଁସେ। ଆଉ ସେଥିରେ ଦୁଇଟା ଇଲାଚି ଆଉ କାଜୁ 10-12 ପିସ୍ ନେଇକରି ଗୁଟେ ପାଉଡ଼ରଟେ ରେଡ଼ି କରିଦେଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ପାଉଡ଼ରଟା ପୁରା ଫାଇନ୍ କରି କରି ମୁଇଁ ଇଟା ରେଡ଼ି କରିଦେଲି। ପାଉଡ଼ରଟା ପୁରା ଫାଇନ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ ତାପରେ ସେଥିରେ ମୁଇଁ ଦେଇଛେଁ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ଅଟା ଦେଇଛେଁ। ଯେନ୍ ଗ୍ଲାସ୍ରେ ମୁଇଁ ନେଇଛେଁ ସୁଜି ଆଉ ଚିନି ନାଇକେ ନେଇଥିଲି, ସେହି ଗ୍ଲାସ୍ରେ ହିଁ ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ମୁଇଁ ଅଟା ନେଇଯାଇଛେଁ। ଦେଖୁନ୍ ଇଟା ଆପଣମାନେ, ତାର୍ମାନେ ମୁଇଁ ସୁଜି ତାର୍ମାନେ ଅଧା ଅଧା ନେଇଥିଲି, ସୁଜି ଅଧା ଆଉ ଚିନି ଅଧା ନେଇଥିଲି ଆଉ ଅଟାଟା ଗୁଟେ ଗ୍ଲାସ୍ ପୁରା ନେଇଛେଁ। ସବୁକେ ତ ଭଲ୍ କରି ପୁରା ମିଶେଇଦେଲି ଆଉ ତାର୍ପରେ ସେଥିରେ ଟିକେ ଟିକେ କ୍ଷୀର ଆଡ଼୍ କରି କରି ଭଲ୍ କରି ଟିକେ ଚିଟକି ଦେଲି। ଆଉ ରୁଟି ଆମେ ଯେନ୍ତା ଚିଟକିସୁଁ, ରୁଟି ବନାଲା ବେଲକେ ଅଟା ଯେନ୍ତା ଚିଟକିସୁଁ, ସେଇ ହିସାବେ ଏଇଟା ପୁରା ଚିଟକି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଡୋଟେ ରେଡ଼ି କରିଦେଲି। ଡୋଟା ବେଶୀ ହାର୍ଡ଼ ନାଇଁ କି ବେଶୀ ସଫ୍ଟ ନାଇଁ କରବେ। ପୁରା ଯେନ୍ତା ରୁଟିର ଆମେ ଯେନ୍ତା କରସୁଁ, ରୁଟିର ଟିକେ ସଫ୍ଟ ଥିସି, ବାକି ଏଥିନୁ ଆଉ ଟିକେ ଅଧିକା କରିଥିବେ। ତାର୍ମାନେ ବେଶୀ ବି ହାର୍ଡ଼ ନି ହେବାର୍ କଥା, ମାନେ ଟାଣ୍ ନି ହେବାର୍ କଥା, ଡୋଟା ମିଡ଼ିୟମ୍ର ହେବାର୍ କଥା। ଦେଖୁନ୍, ତାର୍ପରେ ଏଟା ଭଲ୍ କରି ତାର୍ମାନେ ଥାଲିରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ବେଲା ଭଲିଆ ହାତେ କରି ଦଉଛେଁ, ଚିକନ୍ ହେବା ବଲିକରି, ଯେନ୍ଟାକି ଆମେ ବିସ୍କୁଟ୍ ବନାଲା ବେଲକେ ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହେବା। ତାର୍ପରେ ସେଥିରେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଗୁଲା କରିଦେଲି ଆଉ ତାହାକେ ମୁଇଁ ହାତେ ଟିକେ ଟିକେ ଚିପକେଇ ଦେଲି ଆଉ ଗୁଟେ ସେପ୍ଟେ ଦେଇଦେଲି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୁଇଁ ଦୁଇ ପ୍ରକାରର ସେପ୍ ବନେଇଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ ରାଉଣ୍ଡ ବାଲା ବି ବନେଇଛେଁ ମୁଇଁ। ଆପଣମାନେ ଚାହିଁବେ ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା, ଯେନ୍ ସେପ୍ର ବନେଇ ପାରବେ, ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ସେଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ପୁରା ଚେରକୁଟିଆ ଭଲିଆ ଗୁଟେ ସେପ୍ଟେ ବନେଇଦେଲି ଏଇଟା ମୁଇଁ। ଆଉ ତାର୍ପରେ ସେଟାକେ ମୁଇଁ ସବୁକେ ହିସାବେ ତ ବନେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଗୁଟେ ରାଉଣ୍ଡ ବାଲା ବି ବନେଇଛେଁ। ଆପଣମାନେ ବି ଘରେ ଏଇଟା ଥରେ ଟ୍ରାଏ କରୁନ୍, ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଆମେ ଯଦି ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍କେ ନାଇକେ ଘରେ ବନେଇକରି ନିଜର୍ ଛୁଆ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଖାଇବାର୍କେ ଦେଇପାରୁଛୁଁ ବେଲେ ଆମକୁ ବହୁତ ଖୁସ୍ ଲାଗ୍ସି। ଯେନ୍ଟା ଆମର୍ ଦ୍ୱାରା ହଉଛେ, ସେ ଜିନିଷ୍ମାନେ ଆମେ ବନାବାର୍ କଥା ଆଉ ଖାଇବାର୍କେ ଦେବାର୍ କଥା। ବାହାରର ଅପେକ୍ଷା ଆମେ ଘରେ ଯଦି ବନେଇକରି ଖାଇବାର୍କେ ଦଉଛୁଁ ବେଲେ ସେଟା ବହୁତ ଭଲ୍ ଏ। ତାର୍ପରେ ତ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଜାଲି ଭଲିଆଟେ ନେଇଗଲି ଆଉ ସେଥିରେ ଟିକେ ଟିକେ ଚିପକେଇ ଦେଲି ଆଉ ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ୍ ଭଲିଆ କରିଦେଇଛେଁ ମୁଇଁ ଏଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ପୁରା ବିସ୍କୁଟ୍ର ଡିଜାଇନ୍ ହେଇଯାଇଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଯେ। ତାର୍ପରେ ତେଲ୍ଟା ଏଇଟା ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଗରମ କରିଦେଇଥିଲି ଆଉ ତେଲ୍ଟା ନାଇକେ ପୁରା ହାଲକା ଗରମ ଥିବା, ବେଶୀ ବି ଗରମ ନାଇଁ ଥିବା। ଆଉ ଏଇଟାକେ ଛାଡ଼ବେ ବେଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ହେସି। ବେଶୀ ଗରମ ଥିବା ଆଉ ଦେଇଦେବେ ବେଲେ କାଣା ହେବା କି, ତାର୍ମାନେ ଉପର୍ ତ କ୍ରିସ୍ପି ହେଇଯିବା, ଭିତରଟା ପୁରା କଞ୍ଚା କଞ୍ଚା ହେଇଯିବା ଆଉ ବିସ୍କୁଟ୍ ନି ହୁଏ, ବିସ୍କୁଟ୍ ଜାଗାରେ ପୁରା ପିଠା ଭଲିଆ ହେଇଯିବା। ସେଥିର ଲାଗି ସବୁବେଲେ ଆଉ ସିମ୍ରେ ଏଇଟାକେ ଆମେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା ବେଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ହେସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସବୁକେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ତାର୍ମାନେ ଛାନିଦେଲି ଆଉ ପୁରା ତାର୍ କଲର୍ଟା ପୁରା ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେ, ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟରେ କହିବେ। ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଥରେ ତ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା, ଆଉ ଥରେ ଫେର୍ ସବୁ ଏଇଟା ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଏଇଟା ସବୁକେ ପୁରା ସେଇ ହିସାବେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଛାନି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ସବୁକେ ମୁଇଁ ଏଇଟା ସିମ୍ରେ ହିଁ ଛାନିଛେଁ। ଆଉ ତେଲ୍ ପୁରା ବହୁତ କମ୍ ଗରମ ଥିଲା, ମୁଇଁ ଏଇଟା ଦେଇଛେଁ ଏଇଟା। ଆଉ ମେଜରମେଣ୍ଟ ଯଦି ଠିକ୍ ଥିଲେ ନାଇକେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଠିକ୍ ହେସି। ହେଥିର ଲାଗି ମେଜରମେଣ୍ଟ ହଉଛେ ମେନ୍ ଜିନିଷ୍ଟା। ଆମେ ଠିକ୍ ହିସାବେ ଯଦି ସବୁ ଜିନିଷ୍ ମାପିକରି ନେଇଛୁଁ ବେଲେ କିଛି ବି ନାଇଁ ବିଗଡ଼େ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ସବୁ ତ ଏଇଟା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା, ବିସ୍କୁଟ୍ଟା ମୋର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା, କମେଣ୍ଟରେ ସିଓର କହିବେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ନୂଆ ଦେଖୁଛନ୍, ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ବିସ୍କୁଟ୍ଟା ପୁରା କ୍ରିସ୍ପି, ପୁରା ଖାସ୍ତା ହେଇଛେ। ତାର୍ କଲର୍ ବି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଇଛେ, ବିସ୍କୁଟ୍ର କଲର୍ ବି ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ହେଇଛେ। ବହୁତ ପୁରା ଖଡ଼କ ଥିଲା, ପୁରା କ୍ରିସ୍ପି ଥିଲା। ଦେଖୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓ ପୁରା ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ, ବିସ୍କୁଟ୍ଟା ବି ପୁରା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ ଯେ। ରହେଲି। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଭିଡ଼ିଓ ଯେ, ନିଶ୍ଚୟ କମେଣ୍ଟରେ କହିବେ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ।